Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, năng mai kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kon bơngai đei pơma, chang gô jơ̆ hiôk chơt. Mă lei, tơpă ưh kơ đei bu kư̆m mơn đei tơdrong hiôk chơt noh. Yua kơ chang gô ngăl pơm kơ lu bơ̆n tơtăm păng hiơ̆k pơngơ̆t. Mă lei, lăm tơdrong arih bơngai lui, chang gô Kră Yang ling lang jơ̆ tơdrong 'lơ̆ng tơpăt, mă khan chang gô noh đei ba ăn dôm tơdrong ngil ngŭl păng gleh lak. Dah tơchĕng pơvao gah tơdrong jĭ jăn pơmat tat păng iung arih đơ̆ng Yang Yêsu, lu bơ̆n 'bôh băt khan tŏk bŏk 'long pơglang păng tơdrong ư-ang iung arih đơ̆ng đei khei năr thĕng hrĕh. Dang ei, kơplah oei dơ̆ng tŏk bŏk dôm kơ jơ năr thĕng hrĕh lăm chăl arih bơ̆n, buăl kăl kơ pơhrăm băt tơdrong kiơ? Năr 'nâu, năr mă 4 khei 4, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơvao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai: Chơ̆n jơhngơ̆m chang gô Kră Yang. Kră Yang bơih tơdrong hơdah păng tơdrong dŏng pơklaih inh. Inh wă hli kơ bu dơ̆ng? Kră Yang anih kơjăp kơ tơdrong arih inh. Inh wă hli kơ bu dơ̆ng? Chang gô bĕ Kră Yang, athei chơ̆n jơhngơ̆m păng hơđơ̆ng đon. Tơpă chang gô bĕ Kră Yang. Hơri Sô, chăl 27 trong 1 păng 14. Lu bơ̆n 'măn lơ jơ năr lăm chăl arih wă chang gô. Păng 'noh ưh tam lasơ jơ̆ tơdrong 'bônh. Mưh lăp rai chang gô, lu bơ̆n rai mơn 'bôh gleh lak păng bơ̆l hăl. Kon bơngai bơ̆n ling lang wă kơ tôm tơdrong truh kiơ̆ trŏ jơ năr kơdih wă. Wă kơ đei nơ̆r tơl tơwih hloi, wă 'bôh đei yua hrĕnh tĕnh. Lăm chăl arih kiơ̆ Kră Yang kư̆m thoi noh, lu bơ̆n lui lăm nơ̆r pơkă đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Lui khan Sư đei tơdrong tơdă 'lơ̆ng rŏ kơ bơ̆n. Mă lei tơpă lu bơ̆n oei đei chang gô. Lasơ tơdrong 'noh gô đei truh? Kơplah asơ nơ̆r krao khan đơ̆ng kơdih đei truh? Kơplah asơ anih noh gô đei tơplih? Kơplah asơ pơmat tat gô tôch? Mưh lăp, tơdrong thĕng hrĕh đơ̆ng Kră Yang pơm kơ lu bơ̆n 'bônh kơ ngeh khan Sư ataih dah ưh kơ hiơ̆k pơngơ̆t. Mă lei, Sư ưh kơ trŏ jơ̆ minh 'Bok Kei-Dei ưh kơ 'maih mơnuh păng ataih hăm lu bơ̆n. Mă lei, jơ̆ Tơ'ngla 'bĕnh jơhngơ̆m 'mê mơnat păng gơh găt. 'Long pơglang jơ̆ tơ'bôh hơđăl hloh kơ tơdrong 'noh. Lăm giĕng rơgoh, năr tơdrâu thĕng hrĕh jơ̆ năr adrol kơ năr tơpơh Kră Yang iung arih. 'Noh jơ̆ năr akâu jăn Yang Yêsu đei tah lăm pơsat, tang hăm tơmo păng dôm tơdrong chang hơmĕng nhen thoi đei pơtôch. Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei kơplah noh kư̆m ưh kơ chơ̆n jơhngơ̆m dah 'bĕnh chang hơmĕng. Mă lei, lu sư hli tơrơ, hli tơtăm păng ôn akâu. Rŏ lăng, lu bơngai pơhrăm ưh tam mă hlôh đĭ dah ưh kơ pơ̆n lui lăm nơ̆r pơkă iung arih. Năr tơdrâu thĕng hrĕh 'bơ̆t tŏk bŏk năr pơđăm Kră Yang chu pơmat păng pơge năr tơpơh Kră Yang iung arih. Adrol kơ đei lăng 'bôh ư-ang Kră Yang iung arih, lu bơngai pơhrăm hăm Sư đei tơ'bơ̆p tơdrong thĕng hrĕh đơ̆ng pơsat, mă ưh kơ gơh lăng 'bôh dah hlôh đĭ. Mă lei, lăm măng mu đơ̆ng pơsat, 'Bok Kei-Dei oei bơ̆ jang wă pơkeh tơdrong tơdă dŏng pơklaih 'măn ăn kơ kon bơngai. Năr Tơdrâu thĕng hrĕh, trŏ jơ̆ rup kơ dôm kơnao chang gô lăm chăl arih lu bơ̆n. Lăm dôm kơplah pơmat tat hloh, lu bơ̆n kăl kơchă gah tơdrong pơlung anih nơ̆r Kră Yang. Ƀok Đavit đei pơma khan: Kră Yang bơih tơdrong hơdah păng tơdrong dŏng pơklaih inh, inh wă hli kơ bu dơ̆ng? Kră Yang anih kơjăp kơ tơdrong arih inh, inh wă hli kơ bu dơ̆ng? Chang gô bĕ Kră Yang, athei chơ̆n jơhngơ̆m păng hơđơ̆ng đon. Tơpă, chang gô bĕ Kră Yang. Hơri So chăl 27, trong 1 păng 14. Pơtao Đavit ưh kơ đei chih dôm lu nơ̆r 'nâu lăm kơplah tôm tơdrong oei tơproh 'lơ̆ng. Mă lei, jơ̆ kơplah sư oei tơƀơ̆p hăm tơdrong kơnê̆ păng ayăt tăp dăr, oei chă trong wă blah sư. Lăm anih 'noh, pơtao Đavit đei rơih lăng tơ Kră Yang tơplih yua kơ lăng tơ tơdrong pơmat sư. Sư ƀlŏk dơ̆ng khan Ƀok Kei-Dei trŏ jơ̆ hơdah, tơdrong dŏng pơklaih păng jơ̆ anih kơjăp kơ tơdrong arih sư. Trong 1. Dah đei đon tơchĕng kơjăp anih Kră Yang, sư gơh pơlung lu bơ̆n athei chơ̆n jơhngơ̆m, hơđơ̆ng păng chang gô anih tơdrong bơ̆ jang đơ̆ng Sư. Yua kơ liơ lu bơ̆n kăl kơ đei tơƀôh đơ̆ng jơhngơ̆m 'nâu kơplah chang gô Sư? Rŏ lăng, yua kơ rim kơ pơmat tat păng pơlong lăng truh lăm chăl arih, lu bơ̆n ƀônh kơ hiơt kơ Sư jơ̆ bu hăm kơdih bơ̆n. Lu bơ̆n ƀônh kơ ngil ngŭl păng hli tơrơ thoi lu bơngai pơhrăm sơ̆. Chang gô Kră Yang ưh kơ đei ƀônh, mă lei lu bơ̆n gô chơ̆n jơhngơ̆m hloh kơplah băt kơnăl Ƀok Kei-Dei jơ̆ bu păng Sư tơpăt hăm chăl arih bơ̆n thoi yơ. Athei ăn đon tơchĕng bơ̆n gơh pơdơh anih nơ̆r pơkă đơ̆ng Sư. Thoi Êsai chăl 26 trong 3 đei chih: Bơngai bu đei đon gơnang đĭ tơdrong sư tơchĕng, Kră Yang gô ăn kơ sư hiôk hian lăm tôm tơdrong, yua kơ sư gơnang kơ Kră Yang. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Ih lăm dôm kơ hrĕp hrĕh lăm chăl arih, Ih oei bơ̆ jang lăm chăl arih kon. Dah jơhngơ̆m kon tơtăm păng hli tơrơ, apinh tơgŭm kon ưh kơ ngil ngŭl na pơtrơp dan tơdrong chang hơmĕng anih tơdrong dŏng pơklaih păng trŏ jơ năr Ih bơ̆ jang. Apinh ăn kơ kon hlôi mơn đei Ih kiơ̆ hăm trong 'nao plơ̆ng păng jrŭ să hloh đơ̆ng dôm kơ pơyan chang gô lăm chăl arih. Yua kơ băt Ih wă jê̆ pơm minh tơdrong tih hloh kơ chăl arih kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, adrol kơ yak lăm tơdrong chơt hiôk kĕ jei đơ̆ng năr Tơpơh Kră Yang iung arih, lăm năr Tơdrâu 'nâu, athei 'măn jơ năr wă thĕng hrĕh păng pơdơh lăm Sư. Athei ăn jơhngơ̆m bŏl tơchĕng pơwao păng ră roi gah kơdih Sư jơ̆ hơdah, tơdrong dŏng pơklaih păng jơ̆ anih kơjăp kơ chăl arih bŏl. Mă khan anih ƀơ̆t anăp thoi yơ, athei ăn jơhngơ̆m ƀơ̆t anăp Kră Yang wă pơtrơp chang gô hăm hơmĕng anih nơ̆r pơkă tơpăt đơ̆ng Sư. Hơpơi bŏl gô hlôi mơn đei gah Tơ'ngla iung arih kiơ̆ trong 'nao plơ̆ng păng tôm mah hloh đĭ đăng lăm kơplah jơhngơ̆m kơjăp chang gô Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bŏl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơna kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bŏl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm bŏl.